Na'fa'maolek kumekeilek-ña para u mafa'maolek i ginen mayamak gi between i dos taotao. Amen i håfa na ilu feelings or, Okay. Na'nu'i ginen mumu, despues u mafa'maolek. Okay. Hunggan, sa' yanggen på'go no, todu i dos taotao. Pues, kumuentos, ya u ma komprende, u mafa'maolek. Means to make peace with each other, I think. That's, to me, at this moment, you know, that's the thing that come to my mind. Make peace. Fanatungo', sa' ginen ti man, i Espian, either ginen manmumu påle', or ti manakomprende. Lao ilek-ña fan afa'maolek, fanakomprende, yan en fanatungo'.